J'espère que c'est la dernière saison. La saison 2, et puis fin de la saison. On ne veut plus entendre parler de cette maman. On ne veut plus entendre parler de cette maman. Elle n'a qu'à rester chez elle. Elle va rester tranquille. Ils n'ont qu'à lui prendre un logement décent. Ils vont investir, même si c'est acheter des taxis motos, hein, deux, trois taxis motos qui vont rouler, qui vont amener la recette pour qu'elle ne manque pas de dépenses. On dit qui m'a mordu. Personne ne m'a mordu. C'est la fraîcheur de Paris qui m'a fait ça. C'est la fraîcheur. C'est pas facile, hein. C'est pas facile. Mais de la manière dont nous, on a vu la vidéo là, j'avais eu peur. J'ai dit, mais attends, elle peut pas recevoir tout cet argent et aller voler au marché de Djoumaya. De surcroît, 15 euros. Tu peux pas avoir à peu près 10 000 euros, tu vas aller voler 15 euros. Quand même. Tu peux pas avoir, hein, 10 000 euros et toi, tu vas aller voler 15 euros. Ce n'est pas logique. On dit pour faire ça, il faut vraiment être dans la folie. Ils n'ont qu'à acheter parce que s'ils ont gâté tout l'argent là, la femme là, elle va se retrouver aussi, elle va recommencer à aller dans les marchés. Ils vont la prendre là-bas. Billahi wallahi. Les problèmes. On est, c'est les problèmes. Donc c'est un peu ça. Voilà. C'est un peu ça. On lui souhaite bonne santé. Wallahi, c'est tout ce qu'il y a à dire, quoi. Yo Allah ndikkinɓe. Yo Allah ndikkinɓe yummiraaɓe ɗo. Billahi wallahi. Mais elle n'est pas allée voler aujourd'hui, hein. C'est une histoire ancienne. Elle est partie prendre il y a longtemps. Elle est partie prendre il y a longtemps. Wonɓe men ndaargo fen ɗo ko Miti 224 TV, aray fen ɗo ni. Wa fen ɗo wucci ɓe wucci. Ara Jallo. Jumaya. Kono ɓe ari ɗo ɓe wujjiri. Ɓe anndi min ko conci mi yeeyaynoo. Min ko Hamdallahi mi wini e baal ko min artiri ga. Jooni non ko conci mi yeeyaynoo toon. Min ari ga noon tawi conci on marsata heɲa. Ko min jooma ɓeynguure. Tawi be min naatana ɲaamete on. Min fuɗɗi yeeygo ɲaamete on, o yii viitirje ɗen. Tawi conci ɗin kadi e ɲaamete on yaadata. Conci ɗin ko ko laaɓi ɗi haray. Si tawi woni min waɗi ɲaamete on conci ɗin duggu no ɗuuɗi. Jooni non ɓe conci ko marno, ko mi waɗi ɗo kay viitirwa, miɗo wallini ɗo. Ɓe on tuma debbo on ari ɗo. Miɗan mo ari faatunde. Tawi kawtal jam en heɓi ɗo faatunde. Chef secteur amen on. O inni ko nden faatunde o ari. O inni wo ko o miɲɲiraawo chef secteur on. O yii ɗo lan jogii ɗo basin. Basin, hari basinji buy no ɗo. O suɓi gooto. O inni on ɗon, ko on ɗon o faalaa. Tawi debbo goo kay kawtal janno ɗo, tawi on ɗon debbo kadi suɓiino on basin. Mo walli mo ko hari vitirwal. On debbo kawtal janno on aroy ƴetti basin on no yeeɓude mo tun. On neene o basin ma weli ɗam faalaa ya jonnan mo ɲamaande. On tuma on debbo wippiti mo e juuɗe debbo on. On tuma ɓay o wippitii mo. Min, oo ɗoo kay fuɗɗi ɓe pooɗondirde, min e tan pooɗondirde, an ko enen wondi ɗoo. Oo ɗoo ɓay o sooday, woni acci o sooda o yaha, so yehi, an kadi e ndaara e feere ma. On tuma o inni jooni, on debbo ɗon accidi min ɗoo, sabu jooni oɗon ndeɲa ɲallal ngaa fof ko fayda himo jooɗi ɗoo. Min woni ɗoo haa ɓay hari hay mo yeeyande lan ɗoo, mi anndaa no feƴƴiri. O yehi, o inni o mo yaade o holloya bafoy complet on. Si bafoy absetti mo laba, o ara o yoɓa. Min ni awa, ɓaawo inni ko bafoy. Mi jonni mo basin on, o yaadi e mum. Ɓaawo yaadi e mum, ka o yahunoo nde ɲannde. Ko hannde Alla hollindiri mo e debbo on. Min kam, min yiidaali. Bila waɗi ɗum hara heɓi lewru, parce que ka suumayee ɗum waɗi. Hari ƴawaali ɓe. Ko on, ko menen hatti waddude, si on problème ƴawi ɓe. Mi hetti ɓay naa mi fenoo. 150 000. 150 000. Gendarmerie on tigi ɓe wiino yo min feƴƴin ɓe. Min ne, min ko problème an on, si mi hetti ko an kon. Yeeso mi anndaa, mi walla ɗi mi hetti ko an kon. Min on mi hooti. Mi accidi ɓe gendarmerie on, mi arti. Mi yii nanuɓe woola. Ɓen yummiraaɓe, yummiraaɓe no tooɲaa no wujji. Écoutez. Ɓe lansi ɓe. Ɓay ko yan koy, mi daari vidéo on tun. Min, ah, min ni ɓe yummiraaɓe ɗo. Min ni o tooɲuɗo ɓe, o heɓi tun malchance. Kono ɓe ko wujjooɓe, parce que man, min e hoore am ɓe jogandiran ɗo basin, hay ko satta prix. Gila ɓe ƴetti kun, ƴiitaaki ɓe gila nden ɲande. Gila nden ɲande, hara ɓe nden ɗon balɗe fof, hara ɓe aray ka place an ɗo, mi anndaa ɓe. Kono ado ɓe ƴetti kun, hara nden ɗon balɗe fof ɓe aray ka an ɗo. Kono ka ɓe ƴettino kun gila nden ɲande, haa weeta ngande mi yaali ɓe. Min ni si tawno harana wujjooɓe. Ɓe ni ɓe yaade ɓe holla oya, si o confirme ɓe sooda, si o confirmaali ɓe artira. Ɓe arayno ɓe nawe laali ɓe, ɓe artiri. Ma ɓe ara si tawi ko ɲawlagol ɓe faala, ɓe nawe lilan kono mi alaa mbuuɗi ɲawlan. En tant que o woli no fii on bafoy ɗo mi ɲawlayno mo. Kono mi yiitaaki mo gila nden ɲande. Ko hannde non Alla waɗi on ɗimmo jan yii mo e nder bonbon nahu. Hade mo baki mo yaade. Ɓay ko menen fof quartier gooto men won ɗo. Gila ɗum waɗi o ara e soodata ko ɗo. Hay yimɓe ɗimmoɓe amen ko ɓe yii mo. Haa mi halfine yimɓe ɗimmoɓe amen fof. Min ni so yii mo ɗo ɲande yiiton mo, anndine lan. Mi hetta complet an, parce que jooni o salla yoɓugol. O ɲawlaaki lan, kono ɗum ɗo ko ɗum woni wujjugol. Parce que so o ɲawlino lan, minna o heɓaali o yoɓay. Kono ɓay o ɲawlaaki lan. Ɗum ɗon ko non woni. Maintenant, écoutons la version de la maman. Écoutez la version de la maman, hein. Là, vous aviez compris. Ala to. Ala to non. Min hari miɗo e nder taxiwal, miɗo artude ka suudu. Mi connecti, mi yi Facebook kon. La femme là aussi. On say mi partage, min ni ko fenaande, min ni naa no woniri. Mais andi ngo jama o naa no woniri, min ni yo mi aru tinti den. Ta mi wolu ko mi anda, ɓay mi yaali naa yeeso an waɗi. On say mi noddi neenam, mi landis ɓe ka marché, ɓe wi nangi ɓe ton. E ko ɗum hewtini lan ka mon ɗo, fii yo on wowlu no feƴƴiri non. Andine wonɓe o wallitaade ɓen, ɓe walla on, hara innde mon nde bonaali. Ko fenaande ɓe woni. Awa gasi. Min gooto min ƴettanaali complet. Complet on ko min jeyi. O ari o ɲawli mi complet, o ɲoyi. Mi yahinani non on complet. Min yo jonni tan jolla naɓude feccere nde o yoɓunoo mi den, mi hetta complet an on mi arta. Haala kan fof ko ni foti. Mi yehi ka gendarmerie ɓe ni a joganike mo haa neeɓi. Ta ino kadi o yoɓite ɗon goɗɗo ko. Wallahi billahi ko ni ɗi foti ka gendarmerie ni. No ɗo ɗum ɗo yo ni goonga. Ko fii on non si tawno o wujjuno, on woni ɗon ka commissariat ni. Kono mi nani. Awa gasi. Mi hewti tuma jonni timmi goonga mi ari ɗo. Awa gasi. Ko min jeyi complet o. Joni ara e Big Soul sa yi'ii ɗum ɗo, a waaway partagude fii yaa ɓeyduɓe hiwde. An kadi gooto e plus no woniri non. On fof mon wallitoɗon ɓe, ɓurton ɓe wallitaade no wonɗon ɓe wallirde non. Hersa moƴƴanaa bani Aadama. Ɗum ɗo. Eh, madame, bon, on a compris. Parce que la dame là aussi, elle a voulu bavarder un peu. Bon, voici la version de la maman, hein. Bon, on va pas trop, trop commenter. Bon, vous aviez compris. Bon, il y a des personnes qui comprennent pas forcément poular. Elle dit, elle, comment expliquer? En tout cas, sa version est totalement opposée à la version de la propriétaire du petit complet de 150 000. Ah, Allahu Akbar, mais vraiment, mais gars, eh, on va rester dans cette affaire. Allahu Akbar. On me dit de traduire, vraiment. Vous voulez que je traduise ça? C apostrophe. Ce qu'elle a dit, en tout cas, ça n'a rien à voir. Mais elle, je vous dis, ça va pas. Espace. F A. En jogitorta ko ɓe. B I. On va pas considérer ce qu'elle dit. Soul 224. Parce que ça va pas. C apostrophe. Ça va pas, ça va pas chez elle, ça va pas. Ça va pas, hein. A. Parce qu'elle, ce qu'elle a dit là, ça n'a rien à voir, hein. F A. Bon, réécoutez ce qu'elle a dit. C supprimé. Je vais, moi-même, je vais réécouter pour comprendre. V. F A. Vraiment. Ɗiɗe ko. On sa mi par- Eh, madame. Kadi wowlu ko mi annda, ɓay mi yi'aali ɗum yeeso an. Oh. Law hara innde nde bonaali. Ko fenaande ɓe woni. Awa gasi. Min gooto min ƴettanaali complet. Complet on ko min jeyi. O ari o ñawli mi complet, o ñoyi. Mi yahinani non on complet. Min yo jonnita. Jolla naɓude feccere nde o yoɓunoo mi nden, mi ƴetta complet an on mi arta. Haala kan fof ko ni foti. Mi yehi ka gendarmerie, ɓe ni a joganike mo. Bon, je pense que on va couper le live là et passer à autre chose. N'est-ce pas? Eh. Coupen ngo ɗo live, acciren ni quoi. Bon, l'essentiel, ce n'est pas aujourd'hui elle a volé, c'est une histoire ancienne. Non. Retenons ça. C'est une histoire ancienne. Neeɓii ko ɗum ɗo waɗi. No waɗiri woo. Bon, ça fait longtemps que ça s'est passé. C'est-à-dire, quelles qu'en soient les circonstances dans lesquelles ça s'est passé, bon, ça date. Une histoire ancienne. Et alors, enfin, bon, bref. Big Soul, mix mi warto. Ɓay kun international, on to wonɗaa? Ah, grand, accu jalugol ga. Grand, ari. Miɗo Radisson. Eh, mi ɓornike koy. Partage na. Partage na. Partage na, grand. Mi yaha joni ka barum Bagada. Fotten to wurenna. Voilà, fotten ka barum Bagada. Joni, mi bouge joni. Ama en ton. Fotten ka barum Bagada. Joni en joni, mi lambuzude nini. Ima dow. Ok, grand, en joni. Ɓe laso ko dari ko. Attends, vous voulez forcément que je commente la version de la maman. Vous voulez que je commente sa version? Il n'y a rien, il n'y a pas de commentaire. Je vous ai dit que ça ne va pas de commenter. Bon, moi, je n'organise pas de débat et je ne prends pas les gens. Moi, je n'organise pas de panel. Je n'organise pas de panel, je ne monte pas sur panel. Moi, je ne suis pas un panéliste, je n'ai pas le temps de ça. Mi organisata panel ka yimɓe ara wowla. Allez-y, il y a les panélistes qui sont là-bas. Allez-y là-bas, vous allez parler. Moi, je n'organise pas de panel. Bon. Mais écoutez, vous aviez entendu sa version, non? Pourquoi vous voulez que moi je commente sa version? Vous voulez que je dise quoi? Eh, et là, Suleiman. Ah, Tokora, Tokora, ar walla lan ga, nani. Vraiment, les gens veulent. Ils nous mentent depuis le matin. C'est-à-dire, moi, je sais. Eh, Allah, Guido. Regardez, les gens sont maudits quand même, hein. Regardez ce que quelqu'un allait mettre. Vous voyez? Eh, Allah. Qui allait faire ça là sur France 24? Les gens sont des bâtards. Yimɓe ko huɗaaɓe. Regardez. Eh, Allah. Mon ventre. Ah non, les gens sont maudits. Les gens sont allés mettre ça là sur eux. Ah, Tokora, c'est chaud sur moi ici, hein. Les gens disent qu'il faut que j'explique, que mi explique combien là. Les gens veulent me faire rentrer dans des explications. Et puis, tout le monde m'appelle. Tout le monde m'appelle depuis le matin. Billahi, wallahi, tallahi. C'est les appels des gens qui m'ont réveillé. Ah, ta vieille, ah, ta vieille a volé, hein. Ah, ta vieille a volé. Ta vieille a volé. Mais, eh, quelle vieille? J'ai vu les photos, j'ai posté. J'ai dit, mais attends, c'est IA ou bien c'est quoi? C'est IA ou bien c'est poisson d'avril? Non, je ne vais pas expliquer la version de la vieille là. Vous aviez entendu, non? Je ne vais pas expliquer sa version. Ce qui est sûr, sa version est totalement opposée à la version de la victime. Bon, on va réécouter les deux versions. On va réécouter rapidement les deux versions, hein. Naanji kay nayi jangi. Ko muraadu wanndu ado hay. Ah, grand, maintenant yanko yuɗa. Umirɓe. Suumaye gata ko feƴƴi. Umirɓe ɓe yummiraaɓe ndu muraadu e ngal ɗo, haray ko ado hiihi kamɓe tigi e Amila Concert ɓe ukkondirde. Ɗum ko yontere ado ndu muraadu yaltitude. Awa, ko feƴƴi ka men ɗo bimbi ɗo, ko o debbo ɗo arno ka an ɗo, o inni mo faala complet bazin ka suumaye ka takko juldeere, o inni ko ko o taƴa, o waɗa yoro bako o iidiroya. Hari ko faatunde o arno ga. Won non ko Dakar o iwi, faatunde o arnoo ga. Jooni non ɓe wari ka mum ɓe, o waawataa hootude fewndo ɗoo taw. Jooni non ɓiɓɓe makko ɓen no Dakar, ɓe waawataa mo jonnande ko o ñowetee fewndo ɗoo. O inni jooni mo ƴettude on bazin ɗon, o yaha o holloya goɗɗo gon ɗon, chef secteur amen, o inni wo ko on ɗon ko koto makko. O inni holloyde on ɗon, si on ɗon henani on ɗon, wadda mbuuɗi an ɗin. Min ni mo awa, comme on chef secteur ɗon, meɗen anndiri moƴƴa, kala wiiɗo men ka makko woni, haray meɗen hooli. Mi ƴetti bazin on, mi jonni mo. O yehi. Kono ka o yahunoo on nden ñannde, mi hiyaali mo. Woni ɗon haa ɓay neeɓi, mi hiyaali mo. Mi yehi ka on mo innuno no holloyde. Min ni, a, min ni goɗɗo goo yehi ɗo, banndiraawo mon. O ƴetti bazin e juuɗe am, o inni ko on koto makko. Ɓen ni, e, ɓen ni honde? Min ni hanki ɗum waɗi. Mi arino ga non ndaargo si mi am haa mi ɗon gi, mi yaali o. Ɓen ni, a, ɓen ni awa on okkitiri. Parce que min mi anndaa, banndiraawo on alaa ɗo. Min banndiraawo mon alaa ɗo, ɓen ni, min awa gasi. Min ni yo jogo ton, ɓa Allah waɗi mi okka mo. O jonteena ñande jango, ɓay pelliti ko lakkiral laaɓunde. Mi okkaali mo, yo yaadu e mum. Si on ɗon no gila ɗum ɗon fof, mi hiyaali mo. Hande non Allah waɗi, mi yi'i mo ɗo. Ɓayno mi yi'i mo, mi inni tigi tigi on, o feƴƴata ɗo, o jonta lan mbuuɗi am ni. Parce que man, ɗum ɗo ko ɗum woni arnaque go, ko wujjugol non. Si naa ɗum, sa mara ñawlo. Sa heɓi yoɓa. Kono a innaali yo mi ñawle, ko wiiɗaa hiya yaade holloya oya si henanii mo, addaa yoɓa. Jooni non a yaadi e mo, mi hiyaali ma, mi hiyaali bazin o. Kono woni ko feƴƴi hakkude am. Ɓanne micro seeɗa. Celle-là, elle dit la version, sa version. Parce que pour toutes les personnes qui ne comprennent pas pular, elle, celle-là, elle vend des bazins à l'époque. C'était pendant le mois de Ramadan, ce n'est pas aujourd'hui, hein. Notre vieille est venue, hein, elle a dit qu'elle veut un bazin. Elle a pris le bazin. Il y a une autre dame qui était là, qui voulait le même bazin. Les deux se sont tiraillés le bazin. Et la vendeuse de bazin a dit, laisse le bazin là à la vieille, parce qu'elle, elle veut acheter. Maintenant, la vieille a dit qu'elle va montrer le bazin à un monsieur dans le quartier, que si ce monsieur dit que le bazin est bien, elle va venir donner l'argent. Elle a pris le bazin, elle a disparu des radars. C'est aujourd'hui, ils l'ont vue, ils l'ont appréhendée. Elle montait dans un bonbonna. Ils l'ont amenée, c'est la vidéo qu'on a vue. Après, ils l'ont amenée à la gendarmerie. Elle a payé le bazin, 150 000 francs guinéens, 15 euros. Maintenant, la version de la vieille. Ko ɗum hewtini lan ka mon ɗo fii yo on wowlu no feƴƴiri non. Anndine wonɓe o wallitaade ɓen ɓe walla on, hara innde mon nden bonaali. Ko fenaande ɓe woni. Awa gasi. Min gooto min ƴettanaali complet. Complet on ko min jeyi. O ari o ñawli mi complet, o ñoyi. Mi yahinani non on complet. Min yo jonnitan. Jolla naɓude feccere nde o yoɓunoo mi nden. Mi ƴetta complet an on mi arta. Haala kan fof ko nii foti. Mi yehi ka gendarmerie, ɓe ni a joganike mo haa neeɓi. Ta ino kadi o yoɓite ɗon goɗɗu ko. Wallahi billahi ko nii ɗi foti ka gendarmerie ni. Ɗo, ɗum ɗo yoni. Bon, allons écouter le chef secteur. Ɓen jentoɗen chef secteur on. Wallahi, je pleure. Je pleure, je pleure de rire. Jentoɗen chef secteur on, nani. Qu'est-ce que le chef secteur aussi a dit?